Nos podètz dire un pauc çò qu'avètz fach dins la vida? Lo mestièr, èra professor de matematicas, mès viviá dins una fèrma, lo meu òme èra paisan, alara adujavi de còps, pendent las vacanças. A Crespin? A Crespin. E èra dins lo vilatge aquela bòria o èra... Oui, dins lo vilatge. Ah. Una pichona bòria, mès a l'epòca i aviá plan de pichonas bòrias a Crespin dins lo vilatge. E nos podètz dire un pauc cossí èra la jornada d'una femna dins una bòria? La jornada del temps de meus parents, alara. Ieu èra pas... Del temps de meus parents, i aviá de trabalh, perque lo trabalh se fasiá a la man. Mès èran pas maluroses. Sai pas. E alara, oui, cossí sètz devenguda professor de matematica? Ont sètz anada al collègi, al licèu? Nos podètz explicar aquò? Un briconèl al collègi de Naucèla, pas que dos ans. E pièi m'an metuda al licèu de las dròllas a Rodés. Lo licèu Fabre, enfin, ara es un collègi, mès de meu temps èra lo licèu de las dròllas. E pièi soi anada a l'universitat Paul Sabatier a Tolosa. E me sembla que al collègi Fabre de Rodés, amont, avètz conescut Joan Bodon. Aquí, ò. Coma la lenga occitana començava de tornar aparéisser dins las escòlas, e Joan Bodon donava de leiçons lo jòus, lo matin. Alòrs, las dròllas que venián de la campanha, coma ieu, anàvem pas a l'estudi lo jòus matin, anàvem amb Joan Bodon parlar occitan, nos parlava occitan, nos fasiá escriure, voilà, passiam una ora o dos, me sembli pas, me rapèli pas, mès aquò èra avant 68, 67, 66, 67. Oui, 66, 67. E aquò èra lo vòstre vesin de Crespin que tornàvetz veire, eh? C'est ça, oui, oui, oui. Nos podètz parlar un pauc de la familha de Bodon? Oui, mès quand èri pichonèla, me soveni d'Albani. Albani aviá un prat juste a costat de a cò nòstre, e i veniá gardar las vacas. E alara se siesiá, aviá las cambas totas nudas dins los solièrs, e nos contava de istòrias, èrem tres o quatre dròlles o dròllas, belèu de dròllas, que anàvem veire perque contava de istòrias. Mès aviá 10 ans, ieu. Las contava en patoès o en francés? Oui. Me soveni pas. Me soveni que èrem plan, que risiam, que, mès pas mai. E apièi me soveni de, disi, la miá memè, belèu me veniá quèrre o me veniá menar al Pradal, sai pas. E parlava amb Albani, e Albani i disiá: Veiràs, Eugèni, un jorn, lo nòstre, non, lo veiràs, non, lo veiràs pas, Eugèni, ieu tanpauc, mès un jorn lo nòstre ostal sarà celèbre. E la miá memè, aquò li fasiá bizarre, e m'aviá totjorn repetat aquò. Albani pensa que lo seu ostal sarà celèbre un jorn, perque èra un ostal paure, èra una familha paura, èra de monde per la taravèla, coma ditz Bodon. Èra de la, aquò s'explica al musèu. Ils étaient, vous savez, à propos du schisme, là, ils étaient enfarinats. Oui, des enfarinats, voilà. Alors, èra un particular. E vos sovenètz d'una istòria que vos contava Albani? Non. Ah non, particulier? Non, ça, non, c'est vague, ça, c'est flou. Ai juste, me sembla que la vesi, la posicion, aquelas cambas nudas, pas de debasses, sai pas. Vièlha, vièlha, la, rafida, e aimabla, e que parlava, e me sai pas, sai pas plus. E Jan de Bodon, en defòra del collègi, l'avètz conescut, Crespin, o? Pas gaire, veniá pas gaire a Crespin, nimai los seus efants. Ben, un bocin, quand i aviá las vacanças, i aviá qualques efants de Bodon que venián. N'i a un o dos que an à peu près mon atge. N'i a que son plus vièlhs, mais venián un bocin, èra los grands-parents, e i aviá l'oncle tanben. Ciprien. Oui, e Ciprien, aquò's aquel que a viscut a Crespin, qu'èra lo nòstre vesin. E l'Ostal Bodon, çò qu'es devengut, de qué ne pensatz aquí? Aquò a cambiat. E aquò's pas l'ostal que ai conegut. De còps me disi que l'ama del poèta es partida amb l'ostal vièlh, que es pas talament dins l'ostal de duèi. Pensi totjorn a aquel poèma que comença per: Dins una cort plena de fems, un dròlle cargava lo... Aquò es Bodon, aquò es Bodon. E quand finti l'ostal duèi, vesi, tròbi pas aquò. I aviá una sòrta de cort clavada, enfin, e i aviá una fenial, una fenial bassa, enfin, se... aquò èra la bòria d'avant, enfin, la bòria del Segalar, coma disiás tot. I es pas tròp aquò, ara. Mais tot evolua, enfin. E alèra, cossí avètz agut lo gost del patoès, de la lenga d'òc? Cossí l'avètz aprés, lo primièr? Ai pas, jamai lo m'an parlat. Ai escotat los parents, los mieus parents parlavan patoès. Quand parlavan a la miá memè, parlavan patoès. Mès après, a ieu, degun parlava pas patoès. Totjorn francés. Mès en escotent, ai aprés fòrça, s'apren, enfin, compreniá tot, eh. E mès non, lo parlavi pas. E apièi i a eu le, oui, l'ensenhament de Bodon. Aquò m'a remecut, m'a rememorat, aussi. Mès après, non, lo parli pas. Ieu l'ai pas parlat als mieus dròlles, ni... Ai de vesins que lo parlan als efants, perque an un efant que l'a aprés. Los Boguils, oui, lo parlan a Jérôme, los de, cossí s'apèlan? Régis Tardieu. Los Tardieu li parlan a Régis, mès ieu jamai, li ai pas parlat a mes efants. Mès ai donat de, me soveni de, cresi que lo devi a Andriu. Ai donat un CD al meu petit-fils, perque, oui, per entendre de cançons occitan. Me semblava qu'aquò èra transmetre un patrimòni, que sauvar, coma òm sauva una crotz, una glèisa, un castèl, òm pòt sauvar las cançons. Aquò parlava mai, me sembla, a un dròlle, las cançons, que un tèxte. Alors, ai de cançons que venon d'Andriu, me sembla, e l'aviam fach en disque, per, mas sai pas çò qu'es devengut. E pensas que l'òm transmet una identitat en transmetent la lenga? Ah oui, on transmet, si, oui, aquò es sûr, on transmet una identitat, oui. Bodon se reconeis o se compren e lo legien. L'avètz legit en entièr, Bodon? Non, pas en entièr. Ai legit de passatges de los libres que ai, mas pas totes. Mas aimi plan quand l'entendi legir al musée, per Jérôme Vialard? Jérôme, oui. Aimi plan, aimi plan l'entendre legir. De còps lo legisse, mas lo legisse, ieu lo sabi legir, mas lo parli a voix haute, lo parli a voix haute, oui, mas me sembla que soi melhor a lo legir que a lo parlar de me pròpria iniciativa. Quand lo legís, aquò's la poesia de qualqu'un. E cossí èra percebut Bodon en tant que professor al collègi? Aquò èra un pauc aussi anecdotic e folcloric, e degús i cresiá pas gaire. I aviá pas que las dròllas de la campanha que i anavan, èran pas nombrosas, mas aquò fasiá una opcion pel bac. Voilà. E oui, après nos aviá amenats a a l'assemblada del Grelh Roergat, me sembla que i aviá agut un repais a Requistar. Lo meu papà èra vengut. Me soveni d'aquò. E me sembla qu'avètz agut un prèmi amb lo Grelh Roergat. Oui. E podètz parlar cossí? Aviá un prèmi. Belèu èra pas tròp ieu, èra puslèu Bodon, perque nos aduchava, aviam d'idèias, nos donava de idèias, escriviam un pichon tèxte, e èra pas exigent, e nos aduchava, e apièi presentava aquò, e aviam de libres. E ieu ai agut un premier près al Grelh Roergat, alòrs, 1967 o quicòm coma aquò, je sais pas. Es estat publicat dins la revista del Grelh? Belèu, ai una amiga que, Luce Gentrano, vos en aviá parlat, que a agut aussi, tanben un prèmi, e coneissiá qualqu'un al Grelh Roergat, a ensajat de cercar, o pas trobar res. Donc, o, belèu, o pas gardat aquò. Es tot probable que... E pensas que la lenga se pòt calar, se pòt desaparéisser, la lenga d'òc? Oh, non, enfin, sai pas. Non, i auriá totjorn qualqu'un per alumar lo fiòc, per entreténer lo fiòc, i auriá totjorn qualqu'un per entreténer lo fiòc, voilà. Aquò es una lenga que se, oralament, enfin, dempièi que lo francés es obligatòri, la lenga se transmet oralament, e aquela transmission orala, cal la far perdurar. Mas i a d'escòlas, i a d'ensenhament, per perdurar, cal que siá portada per l'ensenhament, enfin, per la, oui, es pas perque soi estada professor que disi aquò, mas quand même, ne soi sûr que s'i a pas un fondament, se perdrà, mas se l'ensenhament la pòrta, aquò durarà, aquò poirà durar. Per qualqu'uns, au mens, coma lo breton, coma lo catalan, coma, voilà. A la Baraca, quand èri al collègi, n'aviá, Andriu fasiá venir de escolans catalans, e se compreniá amb los nòstres que parlavan occitan, e apièi anavan en voiatge amé los nòstres de costat de catalans, mas se comprenián a peu près. Avián tanben fach de voiatges en Romania. E avián ut des escolans romans que èran venguts. Èra pas tròp luènh, eh? I aviá de mots que se ressemblavan, mas me soveni que lo roman, lo catalan e l'occitan èran vesins, èran vesins coma lenga.